Oke, kali ini ketong ada di ini. Kaka Iti, lihat sini. Halo. Iti senang? Kembali lai di Beta pu Cerita, talalu enak na. Nah, ini kali ketong ada di mana? Beta ju lupa. Di mana? Di Arunika Restoran. Ini beta pesan nasinya setengah karena beta son bisa makan nasi terlalu banyak. Ini babi bakar. Ini babi bakar na. Itu pesan apa? Besar. Jujur, dia pung daging empuk, tapi dia pung lombok mungkin menurut beta pung lidah kurang terlalu enak. Itu pung burger. Weh, makan kasi habis, o kawan. Kawan makan son kasi habis na, ini son bisa bungkus di sini. Bisa take away. Abi coba dolo. Ini beta ada minum pesan kopi, tau, deng dia pung. Beta son biasa pake gula. Iti, tolong robek ini, kaka Iti. Thank you. Tusuk dulu sini. Talalu enak na. Senang. Hendra. Halo. Suka. Ada yang mau ditambah mungkin? Mungkin air putih, Kak. Air putih ya, mau yang botol besar, yang kecil? Yang kecil aja. Kecil aja satu ya. Ya. Tunggu ya. Makasih ya, Kak. Ya, soalnya tadi mau pesan air putih. Untuk pelayanannya jujur dari saya sih sangat ramah. Ya, soalnya biasanya restoran-restoran mau dibilang mahal kayak gini itu, kalau kita orang Indonesia biasanya sonde biasa dong layani. Tapi di restoran ini mereka semua melayani dengan sama rata, mau bule atau mau orang Indonesia, semuanya mereka apa, servisnya itu baik. Kadang-kadang kan kalau Indonesia mereka tidak mau terlalu sibuk gitu. Kalau ini tidak, bagus lah. Jadi beta sedikit cerita ya kawan dong. Beta ni su hampir 10 tahun di Bali. Dan beta ju pernah alami namanya corona. Jujur, kalo beta pung tempat kerja sonde terlalu masalah kalo untuk mengenai corona, karena beta bekerja di tempat internet. Jadi waktu corona tu ketong ini apa, banyak pesanan. Tapi yang jadi masalah tu kayak tempat wisata. So nanti kawan dong cek ya, beta sematkan link di situ. Beta ada buat vlog ketong waktu corona. Oh, sonde, itu di beta pung channel satu. Itu jujur itu terlalu sepi dan menurut beta mau tempat hotel, restoran, vila, semua tu hampir-hampir kena PHK karena son ada tamu yang datang. Awi, karmana ko lu su ambil tes? Jangan dia pung daging enak. Enak loh. Jadi harusnya ini juga ya, itu. Harus, ya. Enak. Gampang na. Ini namanya gampang. Jadi di, makasih, Kak. Jadi sebelah tu teman tempat itu hari ketong itu, ini tempat ini di sebelah sa. Oh, sebelah sana. Ke apa, tempat ketong waktu corona to, ketong ambil vaksin kedua ko di sebelah sini. Lumayan besar di dalam tu. Ballroom. Ini di sini ni. Sekarang su jam berapa e? Su jam berapa, kaka Iti? Su jam, su jam ini ni. Su mau jam 8. Jam 8 de, jam 6. Habis ini mau pi mana, mau? Kalo dapat nonton, ketong pi nonton ni. Jadi beta ju ada mau nonton film. Kalo son salah Avatar ya. Avatar di, oh, Level 20. Jadi bagi kawan dong yang baru berkunjung di Beta pung Cerita ni, beta pung channel, Kawan Main Gila, jang lupa subscribe dan share. Ini beta jalan-jalan dong di Bali. Nanti full ketong baomong pake bahasa Kupang atau lebih tepatnya kalo penonton, target penonton orang timur sih. Jadi kalo mau jalan-jalan di Bali bisa kontak sa. Pelan-pelan. Sumpah enak banget tuh. Mau? Sonde, beta son mau. Intinya lu kasi habis. Biar ketong makan babi sa. Beta pung daging babi talalu enak na. Ada. Dia pung kulit dari beta jujur ini kayaknya dong pake babi ini apa? Babi ternak dong. Bukan babi ternak. Air minum dulu dong. Di sini kita pesan itu air putih dong kan kasih kita Aqua atau apa, tapi air putih juga ada harga setengah asa. Oke. Tadi beta su keliling-keliling sebelah sana. Jadi ini ni full orang pung. Ini ni hotel. Jadi orang yang nginap sini dong mau apa, berenang sore sini, santai-santai, talalu enak. Hah? Beta rencana mau tunggu dong menari. Beta rencana mau tunggu menari ma biar su. Biar su mau. Yang itu acara orang menari tu sa. Kawan dong yang, oh, wih. Sore bagini bagus mati. Coba beta zoom e. Sebelah situ tu, itu tu ada acara orang nikah ini sebelah sini. Nah, itu ada patung. Itu orang ada acara nikah di situ. Di pinggir pantainya. Itu tu. Hey Naya, where's Emmy? Can you help look over there? Pantai. Hah? Di pinggir. Oh, itu outdoor. Estetik bagus. Kita lewat itu yang ada orang nikah. Itu patung tu, itu sa. Beta zoom e. Ha, itu patung tu. Itu patung Buddha kah? Yang dia pung kepala kena. Bisa di sini, acara di sini bisa kan? Bisa. Tergantung request lah. Jadi yang baru berkunjung jang lupa subscribe, nonton supaya beta bisa ya, bisa semangat lai. Oke, ini su 8 menit ya, sampai 8 menit, 10 menit dong, video ju talalu banyak ju son bagus. Itu ada yang mandi di sana, ini dong jam mandi sore. Might be over there. What? Where's Emmy? Oke mo. Oh, dia cari dia pung anak. Enaknya jadi orang kaya. Orang kaya apa, dong ju sonde talalu dong. Beta kurang tau ya. Kalo yang bule yang dulu tu rata-rata memang orang kaya yang datang liburan di Bali. Yang sekarang ni dong kayak intinya ada uang tiket sa, ada uang tiket sa, dong su bisa, dong su ada, dong tu su ada tutorial, ada tutorial di YouTube yang bagaimana hidup di Bali. Dan dong tu memang su persiapan. Jadi dong tu macam ke ketong ju, pasti pi satu tempat pasti bukan pi-pi sa. Dong survei dolo to, na sama ju. Dong survei tu cara hidup di Bali, tempat mana yang wajib dikunjungi, rekomendasi itu. Nah, ini kalo di bulan-bulan begini rata-rata Legian Kuta tu biasa orang Australia dong. Kalo ini dong rata-rata kalo bukan orang apa Amerika, ya Inggris dong lah, dan Eropa lainnya. Sudah, ini su 10 menit ni. Beta jeda e, thank you.